अगर एह् जेही जगह बिच रेहियै रब्ब दा भजन नेईं होआ ते फिर बख्शी नगर बस अड्डे बेहियै थोड़े होना। सच्चाई ऐ कि नेईं? एह् ते जगह ना रब्ब गी याद करने आह्ली ऐ। कोल थुआड़े चंद्रभागा बगा दी ऐ। कैसा मनमोहक दृश्य ऐ। ऐसे स्थान पर महाराज परमात्मा दे नांऽ दा फल जेह्ड़ा ओह् हजार गुणा नेईं, करोड़ गुणा बद्ध बधी जंदा। ऐसा स्थान अगर होऐ। तुसें आखना एह् कथा नेईं शुरू करा दा, अपनियां गै सनाइयां। पर केह् करां, कड्ढी लैन देओ दिलै दे गुबार, घर मिगी बी कोई नेईं बोलन दिंदा। बोलो सच्चे दरबार की। घर माड़ी बी कोई नेईं सुनदा। ते जदूं दा ब्याह् होई गेदा, अदूं दा उक्का नेईं कोई सुनदा। सच्चा। तो मैं सना दा, कोई 10 दिन होए मेरा ब्याह् होए दे, 10-12 दिन। तो मैं सना दा हा, एह् जेह्ड़े मेरे कन्नै विद्वान लोग, पंडित लोग इत्थै बैठे दे न, एह् बी घर गे न ब्याह् च, क्योंकि गृहस्थ जीवन जरूरी ऐ। गृहस्थ जीवन बी चाहिए इंसान गी, कुसै दी सेवा करने दा मौका बनदा, मिलदा। तुसें दिक्खेआ कि बड़े-बड़े फकीर बी गृहस्थियें दे घर अलख जगांदे, जगांदे ना? तो मालक जोल्लै तुस उʼनेंगी कुछ उंʼदी खैर पांदे ओ झोली च, किन्ना सुकून मिलदा ऐ मन गी, किन्नी शांति मिलदी ऐ। तो मैं सना दा हा, गृहस्थ जीवन बुरी गल्ल नेईं, पर जेह्ड़े जागत ब्याह् करियै सोचदे हून ते राम नाम छोड़ी गै देओ, नेईं, सगों ब्याह् दे बाद चार गुणा बद्ध होर लैओ, मुक्ता ओह्दा नांऽ जपो, ताकि जेह्ड़े लोक ताने मारदे न कि एह् ते उन्नी देर दे टटियाल ऐ जिन्नी देर ब्याह् नेईं होआ, उंʼदे मूंह् भज्जी जान उʼनें लोकें दे, उʼनेंगी पता लग्गै भई नेईं, ब्याह् कन्नै भक्ति दा कोई लेइया देइया नेईं। भक्ति अपनी जगह ऐ, एह् ते कम्म होंदे न, साढ़े जेहे लोकें लेई कम्म न, नेईं ते 24 घैंटे मां बी खुल्लू देआ दी, प्यो बी, "कर ब्याह्, कर ब्याह्", मुक्का स्यापा। सच्च ऐ कि नेईं? सच्च आखा दा। अदूं दा सुख होई गेदा, कोई नेईं आखदा कर ब्याह्। पर सच्च आखा ना, साढ़ा ब्याह् जेह्ड़ा ना, ओह् होई गेदा बौंसरी आह्ले कन्नै। अज्जै दा नेईं, 15-16 सालें दा होई गेदा। साढ़ी ते आत्मा इक्को गल्ल आखदी ऐ, "मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरा ना कोई, जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई।" मेरा ते उʼऐ, ओह्दे सिवा कोई नेईं। मेरी लगी श्याम संग प्रीत, दुनिया क्या जाने। दुनिया क्या जाने वो रास्ता, क्योंकि दुनिया ने अभी वो रस पिया ही नहीं। जिन्न गुड़ खादा बी नेईं, ओह् क्या जाने मिट्ठा ऐ कि कौड़ा ऐ, पर जिन्न खादा उसी पता ऐ ओह् कड़वा ऐ। मेरी लगी श्याम संग प्रीत। ओह्दे नाम बिना आनंद गै नेईं औंदा कुतै होर। दो दिन कुतै कड्ढी ओड़गे इʼयां मेले बिच, पर त्रिये दिन साढ़ी फिर रूह् उदास होई जंदी, आखदी, "चल अपनी दुनिया च चलिए, इत्थै कक्ख बी है नेईं।" ऐ नेईं लगदा हून मन ना रिश्तेदारें कन्नै ते ना घरै आह्लें कन्नै। हून मन उत्थै लगदा ई जित्थै ओह्दे नांऽ दा कीर्तन चला दा होऐ, जित्थै गल्लां दुनिया दियां निं ओह्दियां लग्गी दियां होन, उत्थै मन करदा ई बौह्ने गी। क्योंकि पता लग्गी गेदा ना कि हून दुनिया दियां गल्लां फोकियां न, इंʼदे च रस है। एह् फोकियां गल्लां न, इंʼदे च रस निं ऐ, छड़ा दुख। पर जेह्ड़ियां ओह्दे नांऽ दियां गल्लां न, उंʼदा नजारा गै बक्खरा ऐ। ओह् रस कन्नै भरोची दियां गल्लां न। ओह् गल्लां ओह् अम्बे दी गुठली न कि जिन्ने बारी मूंहै च पागे, उन्ने बारी रस मिलना, मिलना कि नेईं? तुस अम्बे दे ब्हारे अम्ब खंदे ओ ते गुठली गी जिन्नी बारी मूंह् च पागे, ओह् रस उन्नी बारी औंदा, औंदा ना? कन्नै ग्राह् चापियै बाह्र कड्ढियै फिर मूंह् च पाया? नेईं पाया। पर अम्बे दी गुठली जिन्नी बारी पांदे ओ, उन्नी बारी रस औंदा कि नेईं औंदा? औंदा ना? क्योंकि ओह्दे बिच इक खास चीज ऐ, रस ऐ। जिन्नी बारी चूसने ओह् मूंह् च पाइयै, उन्नी बारी रस मिलना। परमात्मा दा नाम बी उʼऐ रस ऐ। इसी जिन्ना सुनगे ओ, उन्ना स्वाद औना, जिन्ना सुनगे ओ, उन्ना स्वाद औना। एह्दे जेहा मजा नेईं कुतै। तो 88,000 ऋषि मुनियों के बीच माँ गंगा की पवित्र वेदिका पर बैठे हुए सूत जी कहते हैं, ऋषियों, आओ, मैं तुम्हें भागवत का महात्म सुनाऊं। फायदा, लाभ, कोई बी कम्मै च बंदा जोल्लै उतरदा ते ओह् पैह्ले पुच्छदा ना कि मिगी लाभ केह् ऐ? फायदा केह् ऐ? इसका महात्म क्या है? आज मैं तुम्हें सुनाऊं। हे ऋषियों, कोई कितना भी पापी क्यों ना हो, किन्ना बी दुराचारी कीʼ नेईं होऐ, पर अगर ओह् इस भागवत कथा गी सुनदा ऐ, ते उसी मुक्ति दे द्वार उप्पर जाने कोला कोई ताकत रोकी निं सकदी।